ସମକୁ ଜୁହାର, ଆଉ ଫେର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଆମର ରେମଣ୍ଡା ଭିଲେଜର ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓକେ। ଆଜି ଗୁଟେ ଆପଣମାନେ ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡ ଦେଖିକରି ଗୁଟେ ଜାନି ସାରବେନ, ଗୁଟେ ନୂଆ ଜାଗାକେ ପହଞ୍ଚିଲନ, ଯେନ୍ଟା କି ହେଲା ମେହେର ଫ୍ୟାସନ, ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲବଜାରରେ ଅଛେ। ଆଉ ବହୁତ ଜଣାଶୁନା, ବହୁତ ହି ଫେମସ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦୁକାନ, ଆଉ ବହୁତ ପୁରୁଣା ଦୁକାନ। ଆପଣମାନେ ବହୁତ ଲୋକ ଜାନି ବି ଥିବେ, ଯେନ୍ ମାନେ ଅନଲାଇନ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁଥିବେ, ତାଙ୍କର୍ ନୁ ହିଁ ପହଲା ଶୁରୁଆତ ହେଇଥିଲା, ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ନୁ ହିଁ ବହୁତ ହି ଫେମସ ହେଇଥିଲା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ଆଉ ତାମାନେ ଅନଲାଇନରେ ଆଉ ତାଙ୍କର୍ ଦୁକାନକେ ଫେର୍ ପହଞ୍ଚି ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ କଲେକ୍ସନ, ପୁରା ଶୋରୁମ କ୍ୱାଲିଟି, ହାଇ କ୍ୱାଲିଟିର ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖମା, ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ସ୍ପେଶାଲ। ତ ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ତ ତାଙ୍କର୍ ଟା ଫାର୍ଷ୍ଟ ଭିଡିଓ ଆଏ, ଲେକିନ ବହୁତ ହି ଫେମସ ଶାଢ଼ୀ ଦୁକାନ ଆଏ। ତ କେନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ରଖସନ୍, କେତେ ପ୍ରାଇସରେ ମିଲସି, ସେଟା ଆଗକେ ଦେଖମା। ତ ଭିଡିଓକେ ବିନା କାଟି କରି ଏଣ୍ଡ କରନ୍ତୁ, ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ୟୁନିକ ଡିଜାଇନ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖମା, କାର୍ ସମ୍ବଲପୁର ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦୁକାନରୁ। କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ ମେହେର ଫ୍ୟାସନ। ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ହିସାବେ ଦେଖୁନ୍, ଥାନ ନୁ ନେଇକରି ସବୁ ପ୍ରକାର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀର ପୁରା ଡେଡିକେଟେଡ ଗୁଟେ ଦୁକାନ ଆଏ। ଆପଣ ଥାନ ନୁ ନେଇକରି ସବୁ ପ୍ରକାର ସମ୍ବଲପୁରୀର A ଟୁ Z କଲେକ୍ସନ ପାଇଯିବେ। ହେଲେ ଆଜିର ଭିଡିଓରେ ଯେନ୍ଟା ଦେଖମା ଦେଖୁନ୍, ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ପାଟର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ଏକ ସେ ଏକ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ମାନେ ସବୁ ପୁରା ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି। ଦେଖୁନ୍ ସାରି ପୁରା ପସନ୍ଦ ଲାଗିବା। ଦେଖୁନ୍, ଏକ ସେ ଏକ କଲେକ୍ସନ, ଲିମିଟେଡ କଲେକ୍ସନ ଦେଖମା। ଯେନ୍ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଦେଖମା, ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖୁନ୍ ସାରି ପସନ୍ଦ ଲାଗିବା। ତ ଯାଉଁ ଆଜ୍ଞା, କୋନ ପାଇରମା। ତ ଆଜ୍ଞା, ଫେର୍ ସ୍ୱାଗତ। ହଁ, ନମସ୍କାର ଆଜ୍ଞା। ତ ଆପଣଙ୍କର ଦୁକାନର ଆଡ୍ରେସ ଆର୍ ଦୁକାନର ନାଁ କହିଦଉନ୍। ଦୁକାନଟା ହଉଛି, ଜାଣିଛନ୍ତି ସମସ୍ତେ, ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ସମ୍ବଲପୁର। ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ସମ୍ବଲପୁର। ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ଆଡ୍ରେସଟା? ଆଡ୍ରେସଟା ଗୋଲବଜାର ଗେଟି ରୋଡ। ଗୋଲବଜାର ଗେଟି ରୋଡ। ହଁ। ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲବଜାର ଗେଟି ରୋଡ, ସମସ୍ତେ ଜାନସନ୍, ପୁରା ଲ୍ୟାଣ୍ଡମାର୍କ ହେଲା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିଦିଆ ହଉଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଲା ତାଙ୍କର ଲ୍ୟାଣ୍ଡମାର୍କ। ଆର୍ ଯଦି ବି ଯେନ୍ ମାନେ ଇହାନି ଆମର ଭିଡିଓ ଦେଖିକି ଆସବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଯଦି ରାସ୍ତାଘାଟ ଜାନି ନା ପାରଲେ, ତାଙ୍କର ଯେନ୍ ନମ୍ବର ଦିଆହେଇଛେ, କଲ୍ କରବେ ବେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ଡାଇରେକ୍ସନ ବି ବତେଇ ଦେବେ, କି ନା ତ ଯାଇକରି ପିଲା ପଠେଇ ଦେଇକରି ଆପଣଙ୍କୁ ରିସିଭ କରିକରି ଆଣିକରି ବି ତାଙ୍କ ଦୁକାନକେ, ପହଞ୍ଚିକରି ଆପଣ ଆରାମସେ ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ବାଛି ବାଛି ନେଇ ପାରବେ। ତ ଯେନ୍ ମାନେ ତ ଏଟା ଦୁକାନକେ ଆସବେ, ଯେନ୍ ଯଦି ଅନଲାଇନ ମଗାଲେ ବି ପଠଉଛନ୍ ନାଇଁ? ଅନଲାଇନ ତ ଆମ ହାଇଏଷ୍ଟ ଅଛି। ହାଇଏଷ୍ଟ, ପୁରା ଟପ୍ ସେଲିଂ ତାର। ଟପ୍ ସେଲିଂ ଅଛି। ଅନଲାଇନ ଦେଖୁନ୍ ବହୁତ ହି ସେଲ୍ କରସନ୍। ଆପଣ ମାନେ ବି ଯଦି ଦେଖୁନ୍, ଯଦି ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଅନଲାଇନ ମଗାବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ଇ ଶାଢ଼ୀ, ଯେନ୍ସିଟା ବି ପସନ୍ଦ ଲାଗଲା, ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରବେ, ଉପରେ ଦିଆହେଇଥିବା ନମ୍ବରରେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ପଠେଇକରି ଆଡ୍ରେସ ପେମେଣ୍ଟ ଦେଇକରି ଆପଣ ମାନେ ଅନଲାଇନ ବି ଅର୍ଡର କରିପାରବେ। ଆଉ ଆଡ୍ରେସ ପେମେଣ୍ଟ ଦେଇକରି ଅନଲାଇନ ଅର୍ଡର କଲେ ଆପଣଙ୍କର ନିକେ 3ରୁ 4 ଦିନ ଭିତରେ ସ୍ପିଡ ପୋଷ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଘର ଯାକ ଶାଢ଼ୀଟା ପହଞ୍ଚେଇ ଦିଆହେବା। ହଁ। ତ ଏଟା ହେଲା ଘିନା ବିକା ପ୍ରୋସେସ। ତ ଆଜିକା କେନ୍ କେନ୍ ଭେରାଇଟି ଶାଢ଼ୀ ଦେଖମା? ଆଜି ଆମେ ଦେଖମା ବାନ୍ଧ ଉପରେ ସବୁ ଦେଖମା, ସବୁ ଲୋରୁ ପୁରା ହାଇଏଷ୍ଟ ଦେଖମା। ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଖାଲି ପାଟର ହେବା? ଖାଲି ପାଟର, ପିଓର ପାଟ ଉପରେ ସବୁ ଦେଖମା। ତ ଆପଣଙ୍କର ଦୁକାନରେ କାଣା କାଣା ମିଲସି? ସବୁ A ଟୁ Z? A ଟୁ Z ସବୁ ମିଲସି। ଯେନ୍ତା ଆପଣ ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମରେ ଦୁକାନରେ ଯେନ୍ତା ଥାନ, ଆପଣଙ୍କ ଶାଢ଼ୀ, ଆପଣଙ୍କ ଡ୍ରେସ, ସବୁ ଜିନିଷ। ସବୁ ଜିନିଷ ଗୁଟେ ଦୁକାନରେ ପାଇପାରବେ ନା? ହଁ। ଲେକିନ ଆମେ ଭିଡିଓଟା ସବୁ ଲମ୍ବା ହେଇଯିବା ବୋଲି ଆମେ ଲିମିଟେଡ କଲେକ୍ସନ ଦେଖାସୁଁ। ଆଜି ଲିମିଟେଡ କଲେକ୍ସନ ଭିତରେ ହେବା ଆଜିକା ସବୁ ପାଟ ଶାଢ଼ୀର କଲେକ୍ସନ। ତ ଯାଉଁ ବିନା ଡେରି କରି ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଆଉ ଦେଖମା। ତ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ ଅଛେ। ଯାଉଁ ପହଲା ଆରମ୍ଭ କର୍ମା। ତ ଦାଦା, ପହଲା କେନ ଆରମ୍ଭ କର୍ମା? ପହଲା ପାଟ, ଆମେ ପିଓର ପାଟରୁ ଆରମ୍ଭ କର୍ମା। ପିଓର ପାଟରୁ ହିଁ ଆରମ୍ଭ କର୍ମା। କେତେ ବଢ଼ିଆ ପିଓର ପାଟରେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଅରେଞ୍ଜ କଲର ଅଛେ, ପୁରା ଚମକୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ପିଓର ପାଟର ଲେଭେଲ ଦେଖୁନ୍ କେତେ, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ମିଲୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ଆର୍ ତାର୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ, ବହୁତ ହି ଖାସ୍ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ କ୍ୱାଲିଟି ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, କଲର ବି ଏକଦମ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଏଟା ରାନୀ କଲର ଏଟା ଅଛି। ଧଡ଼ି ବି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର ଅଛେ। ତା ଦାମଟା କାଣା ଆସବା? 13,000 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ହଁ, ମାତ୍ର 13,000 ଟଙ୍କା। ଏଟା ପିଓର ଉପରେ ଅଛି, 13,000 ଟଙ୍କା। 13,000 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ମିଲୁଛେ, ଆର୍ କେନ୍ କ୍ୱାଲିଟିର ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆମେ ଏନେ ଫ୍ରି ଶିପିଂ ବି ଦେଇ ଦଉଛୁ। ଇତି ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଯଦି ନେବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଅନଲାଇନ ଯଦି ନେବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଶିପିଂ ଚାର୍ଜ ପୁରା ଫ୍ରି ରହୁଛେ। ଯେନ୍ ମାନେ ସାବିତ୍ରୀ ଲାଗି ମଗାବା ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଜଲଦି ଜଲଦି ମଗାଉନ୍। ତାରପରେ ଦେଖମା। ନେକ୍ସଟ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏଟା ହଉଛି ସେକେଣ୍ଡ ଶାଢ଼ୀ। ଏଟା ବ୍ଲୁ ଉପରେ ଆପଣଙ୍କ ଗାଜରୀ କଲର ଧଡ଼ି ଅଛି। କାମ ବି ୟୁନିକ୍ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ୟୁନିକ୍ ଅଛେ, କଲର ବି ଦେଖୁନ୍ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଗାଜର କଲର ଆପଣଙ୍କ ଆଞ୍ଚଲଟା। ଆଞ୍ଚଲଟା ବି ଦେଖୁନ୍ ଗାଜର କଲର ଅଛେ, କେତେ ବଢ଼ିଆ କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ଉପରେ ଅଛେ। ପିଓର ପାଟ ପୁରା 100%। 100% ଦେଖୁନ୍ ପିଓର ପାଟ। ଆର୍ ଏଟା ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍ ପ୍ରପର ଶୋରୁମ ନୁ ଦେଖୁନ୍, ଗୋଲବଜାର ଦେଖୁନ୍, ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ବେଲେ ବହୁତ ଜଣାଶୁନା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଦୁକାନ, ଆପଣମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,000 ଟଙ୍କା। ମାତ୍ର? ହଁ, ମାତ୍ର 13। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍ 13,000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ଆପଣମାନେ ନେବାର୍ ଲାଗି ପାଇବେ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା କଲେକ୍ସନ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଆପଣ ଖାଲି ୱେଟ କରୁନ୍, ଆଜିକା ପୁରା ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା କଲେକ୍ସନ ଆପଣଙ୍କୁ ଯେନ୍ତା ଦେଖା ହେବା। ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନରେ ଅରେଞ୍ଜ। ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନରେ ଅରେଞ୍ଜ ଅଛି ଆପଣ। ପ୍ୟାରଟ ଗ୍ରୀନରେ ଅରେଞ୍ଜ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ି ବି ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛି, ପିଓର ପାଟ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଅରେଞ୍ଜ କଲର ଆଞ୍ଚଲ ଅଛି। ଅରେଞ୍ଜ କଲର ଆଞ୍ଚଲ ଅଛି। ଏଟା କୋଣାର୍କ ଚକ୍ର ଟାଇପର ଅଛି, ଦେଖୁନ୍, ଚକ୍ର ଟାଇପର ଡିଜାଇନ ଅଛି, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ତାର ପାଖେ ଟିକେ ଧରି ଆସ। ଆଞ୍ଚଲଟା। କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀ ମାନକର୍, ଲେଭେଲ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଦେଖୁନ୍ ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ମଗେଇ ପାରବେ। ଇଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,000 ଟଙ୍କା ପଡ଼ବା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 13,000 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ, ମାତ୍ର 13,000 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏଇଟା ଆପଣ ନୂଆ କଲର କମ୍ବିନେସନ୍ ଅଛି। କଲର କମ୍ବିନେସନ୍ ବ୍ଲୁରେ ଆପଣଙ୍କ ଜାମୁନି ଧଡ଼ି ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁରେ ଜାମୁନି କଲର କମ୍ବିନେସନ୍ ଅଛି। ଆର୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ପାଖକୁ ବି ଦେଖେଇ ଦିଆଯାଉଛି ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ଧଡ଼ି ବି ଦେଖୁନ୍, କିଛି କେନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛି, ପୁରା ଫିନିସିଂ ବାଲା ଧଡ଼ି, ଫିନିସିଂ ବାଲା କାମ ହେଇଛେ। ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ମେହେର ଫ୍ୟାସନ୍ ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲବଜାରରୁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ଭିଡ଼ିଓ। ଦେଖୁନ୍, କ୍ୱାଲିଟି ଲାଗୁଛେ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଇଟା ବି 13,000। ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍, 13,000 ଟଙ୍କା ମାତ୍ର। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ସ୍ପେଶାଲ ପ୍ରାଇସ୍ ରଖାଯାଇଛି, ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ଲାଗି ସ୍ପେଶାଲ ପ୍ରାଇସ୍‌ରେ ଆପଣମାନେ ନେଇପାରିବେ। ଦେଖୁନ୍, 13,000 ଟଙ୍କା, ଦେଖୁନ୍, କେଡ଼େ ବଡ଼ ବଡ଼ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ମିଲି ଯାଉଛେ। ତାରପରେ ଦେଖମା, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା କଫିରେ ରେଡ୍। ଏଇଟା 13,500 ଟଙ୍କା ଅଛି। ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ, ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍ 13,500 ଟଙ୍କା। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 13,500 ଅଛି। ଆର୍ କଫିରେ ରେଡ୍ କଲରର କମ୍ବିନେସନ୍ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଶାଢ଼ୀରେ ପୁରା ଲାଇଟ୍ ଲାଗଲା ବି ଚମକୁଛେ, ବହୁତ ହି ସାଇନ୍ ହଉଛି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ତାର ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛି। ଆର୍ ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବଡି ସାଇଡ୍‌ଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ସାଇନ୍‌ରେ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଚମକୁଛେ ଶାଢ଼ୀ। ଏଇଟା ପିଓର ପାଟ, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଇଟା 13,500 କହିଲେ ନା? 13,500। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍‌ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଏଟାର ପ୍ରାଇସ୍ ମାତ୍ର 13,500 ଟଙ୍କାରେ। ଦେଖୁନ୍, ଆମର ଚ୍ୟାନେଲରେ ତାଙ୍କର ପହଲା ଭିଡ଼ିଓ ହେ, ହେଲେ ବହୁତ ହି ଫେମସ୍, ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଅନଲାଇନରେ ମେହେର ଫ୍ୟାସନ୍ ବଏଲେ ସମସ୍ତେ ଜାନସନ୍। ଅନଲାଇନ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ସେ ତାପରେ ହିଁ ପହଲା ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ, ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ ତାଙ୍କୁ ଜାନି ବି ଥିବେ। ଆଉ ଯେନ୍‌ମାନେ ତାଙ୍କର ଆଗ ପରଚେସ୍ କରିଛନ୍, ସେମାନେ କମେଣ୍ଟରେ କହିବେ। ଏଇଟା ଦେଖିଲେ ଆଞ୍ଚଲ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଦେହଟା ଦେଖେଇ ଦିଅନ୍ତୁ। ଏଇଟା ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟାର। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ପର୍ପଲ କଲରରେ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। କଣ୍ଟ୍ରାଷ୍ଟରେ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର। କଣ୍ଟ୍ରାଷ୍ଟରେ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଲା ତାର ଧଡ଼ିଟା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ବହୁତ ହି ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରିବେ ଏଇ ଶାଢ଼ୀଟା। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,500। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, 13,500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଜବରଦସ୍ତ କଲେକ୍ସନ୍, ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ସ୍ପେଶାଲ କଲେକ୍ସନ୍ ଆପଣମାନେ ନେଇପାରିବେ ମାତ୍ର 13,500 ଟଙ୍କାରେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଶଙ୍ଖ ଶାଢ଼ୀ। ଶଙ୍ଖ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। 14,000। ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ସବୁଆଡ଼େ ଶଙ୍ଖ ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଦିହଟା ଦେଖେଇ ଦିଅନ୍ତୁ। ଆଉ ତାର ବଡିରେ ଦେଖୁନ୍, ଦିହଟା ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ୟୁନିକ୍ ଅଛେ। ଅଛି। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର। ଧଡ଼ି ଦେଖୁନ୍, ଗୋଟେ ୟୁନିକ୍ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ଅଛେ, ଡବଲ ଧଡ଼ି ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ି ଭିତରେ ବି ଏ କାମ ଅଛେ, ଧଡ଼ି କମ କାମ ହେଇଛେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ବି ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରିବେ ଶଙ୍ଖ ଶାଢ଼ୀ। ଆଉ କଲର୍ ବି ବହୁତ ହି ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ, ପିଓର ପାଟ ଉପରେ ଆସବା। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 14,000। 14,000 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରିବେ। କେନ୍ କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍, ଶଙ୍ଖ ଶାଢ଼ୀ ମିଲୁଛେ। ଆପଣମାନେ ଆସିକି ତାଙ୍କ ଦୁକାନରୁ ନେଇପାରିବେ। ଯେନ୍‌ମାନେ ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀଟା ବି ଆପଣଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ କରୁନ୍, ଉପରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ନମ୍ବରରେ ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ପଠେଇକି ଆଡ୍ରେସ୍ ପେମେଣ୍ଟ ଦେଇକି ଆପଣମାନେ ଅନଲାଇନ୍ ବି ଇ ଶାଢ଼ୀମାନେ ମଗେଇ ପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଆଉ ବି କଲେକ୍ସନ୍ ଅଛେ। ଆପଣ ଖାଲି ୱେଟ୍ କରିଥାଉନ୍, ନେକ୍ସଟ ଏକ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖମା। ଖାଲି ପାଟ ଶାଢ଼ୀର ସ୍ପେଶାଲ ଭିଡ଼ିଓଟା ହେବା। ପିଓର ପାଟ ଉପରେ ଅଛେ ସବୁ କଲେକ୍ସନ୍, ଆଉ ସବୁ ଖାସ୍ ଖାସ୍ କଲେକ୍ସନ୍। ଏଇଟା ଗୁଟେ ଦୁକାନ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ସବୁ କଲେକ୍ସନ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଉପରେ ହିଁ ପାଇବେ, ଆଉ ଏଇନ କିଛି ଏକ୍ସଟ୍ରା କିଛି ନା, ଖାଲି ସମ୍ବଲପୁରୀ ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ ଉପରେ ହିଁ ତାଙ୍କର ଦୁକାନ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ି ବି ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଏଇ କଲେକ୍ସନଟା। ଆର ଆଞ୍ଚଲଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସେ ଆଞ୍ଚଲ ପୁରା ଆପଣ ଗାଁର ଝଲକ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ପୁରା ଦେଖୁନ୍ ହରିଣ, ଗଛ, ପୁରା ଚଢ଼େଇ ଚିରୁଗୁନ, ପୁରା ଗାଁର ପୁରା ସିନେରୀ ବି ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଞ୍ଚଲଟା ପାଖୁ ବି ଦେଖି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଶାନଦାର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ହେଲା ଦେଖିଲେ ଆଞ୍ଚଲ। ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ଦେଖୁନ୍। ବଡିଟା ବି ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ପାଇବେ। ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନଟା। ରାନୀ କଲର ଉପରେ ଅଛେ, ଗ୍ରୀନ କଲର ଧଡ଼ି ଆଞ୍ଚଲ, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ କଲେକ୍ସନଟା, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରିବେ। ଏଟା ଦାମ କେତେ ଆସବା? 13,900। 13,900 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ପ୍ରାଇସ୍ ବି ପୁରା ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ। ଯେନ୍‌ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଆସିକି ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍, କି ନା ତ ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ ଆସିକରି ନଉନ୍ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି, ନା ତ ତା ଷ୍ଟକ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଛାଡ଼ଲା ମାତ୍ରକେ ହିଁ ଆଉଟ୍ ଅଫ୍ ଷ୍ଟକ୍ ହେଇଯିବା। ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତର ସ୍ପେଶାଲ କଲେକ୍ସନ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାଉଛେ, ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଏଇଟା। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ଲାଲ ଧଡ଼ି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ, ପାଖୁ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଫାଷ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆର ତାର ପାଟରେ ତ ପଚରାବାର ବି ନା ପଡ଼େ। ସବୁ ମ୍ୟାଚିଂ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା। ସବୁ ନା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ଆପଣଙ୍କୁ କହବାର ବି ନା ପଡ଼େ। ଏ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଡିଜାଇନ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ। କଲର ବି ଦେଖୁନ୍, ଜବରଦସ୍ତ କଲର ଅଛେ, ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ ଶାଢ଼ୀଟା, ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ଦିଶୁଛେ। ଏଟା ଦାମ କେତେ ଆସବା? 13,500। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 13,500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ବଡ଼ ବଡ଼ ଶାଢ଼ୀମାନେ ବି ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 13,500 ଟଙ୍କାରେ ପିଓର ପାଟ କଲେକ୍ସନମାନେ ପାଇପାରିବେ। ପାଇଯିବେ। ଏକ ସେ ଏକ କଲେକ୍ସନ, ଏକ ସେ ଏକ ଡିଜାଇନ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲବଜାରରୁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ କଲେକ୍ସନ। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଗୋଟେ ନୂଆଟା, ମେହେନ୍ଦିରେ ଆପଣଙ୍କ ପିଙ୍କ। ପିଙ୍କ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଫେର୍ ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛେ। ହଁ, ମେହେନ୍ଦିରେ ପିଙ୍କ ଅଛି। ବଡି ଫେରିକା ଦେଖିଦେମା। ବଡିଟା। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ମେହେନ୍ଦିରେ ପିଙ୍କ କଲର। ମେହେନ୍ଦିରେ ପିଙ୍କ ଅଛି ଆପଣଙ୍କର। ଦେଖିଲେ ତାର ବଡି ସାଇଡ, ଆଉ ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖୁନ୍। ଆଞ୍ଚଲଟା ଆପଣଙ୍କର ଆଲଫାବେଟ ଅଛି। ଆଲଫାବେଟ ଅଛି ଦେଖୁନ୍, ABCD ପୁରା Z ଯାକ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ଆଲଫାବେଟର ଆଞ୍ଚଲ ଅଛେ, ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏଠି ବି ମାଛର ଧଡ଼ିର କାମ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଲଫାବେଟ ବାଲା ଆଞ୍ଚଲ, ୟୁନିକ ଲାଗଲା କଲେକ୍ସନଟା। ମାଛ ଧଡ଼ି ଥାଇକରି ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 13,900। 13,900 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ପ୍ରାଇସିଂରେ ଦଉଛନ୍ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ଶାଢ଼ୀମାନେ। ଲିମିଟେଡ୍ କଲେକ୍ସନ, ଲିମିଟେଡ୍ ଟାଇମ୍ ଲାଗି କଲେକ୍ସନମାନେ ପାଇଯିବେ। ଯେତ୍କି ଜଲଦି ହେବ ଆପଣମାନେ ଭିଜିଟ କରୁନ୍। ଏଟା ସୋବର, ଏଟା ଗୋଟେ ଆପଣଙ୍କ ଇଏ କଲର, ସୋବର କଲର ଗୋଟେ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସାଇନିଂ ଆଉଛେ, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଦେଖିଲେ ଆଞ୍ଚଲ, ଆଉ ତାର ବଡି ସାଇଡ ଦେଖମା। ବଡି ଦେଖୁନ୍, କି ସୁନ୍ଦର ପ୍ରକାର ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। କଲର ବି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। କଲର ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଚମକୁଛେ ଶାଢ଼ୀର କଲର। ପିଓର ପାଟ ଉପରେ ଅଛେ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,500। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଡ଼ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍, ମାତ୍ର 13,500 ଟଙ୍କାରେ ପାଇଯିବେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ରେଡ୍ କଲର ଅଛି। ରେଡ୍ କଲର ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ପିଓର ରେଡ୍, ପୁରା ବ୍ଲଡ ରେଡ୍ ଅଛି। ବ୍ଲଡ ରେଡ୍ ଆପଣ ମଷ୍ଟର୍ଡ ୟେଲୋ ଅଛି। ଆଉ ମଷ୍ଟର୍ଡ ୟେଲୋରେ ଦେଖୁନ୍, କମ୍ବିନେସନଟା ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଦେଖିଲେ ଆଞ୍ଚଲ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ପାଖକୁ ବି ଦେଖି ଦେଖୁନ୍, ମଷ୍ଟର୍ଡ ୟେଲୋରେ ଅଛି ଆଞ୍ଚଲ ଆଉ ତାର ଧଡ଼ିଟା। ଆଉ ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନଟା। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଖାସ୍ ଖାସ୍ କଲେକ୍ସନ, ପୁରା ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ମାନେ ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲ ବଜାରରୁ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,000। 13,000 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍। ଯେନ୍ ମାନେ ବି ନେବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଜଲଦି ଜଲଦି ବୁକିଂ କରୁନ୍। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ, ରେଟ୍ ମାନେ ବି ପୁରା ଶସ୍ତା ଶସ୍ତା ରେଟ୍ ରେ ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ମିଲି ଯାଉଛେ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ସାବିତ୍ରୀ ଲାଗି ଅଫର ଅଛି। ସାବିତ୍ରୀ ଲାଗି ସ୍ପେଶାଲ ଅଫର, ସ୍ପେଶାଲ ଡିସକାଉଣ୍ଟ ଏଟା ପାଉଛନ୍। ହଁ। ଏଟା ଲିମିଟେଡ ଟାଇମ ଲାଗି ଖାଲି ଆପଣଙ୍କର ଲାଗି ସ୍ପେଶାଲ ଦିଆ ହଉଛେ। ଏ ରେଟ୍ ରେ ଆଉ ଏନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ଆପଣ ଖୋଜୁଥଉନ୍, କାହିଁ ନା ପାନ୍। ହେଲେ ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲ ବଜାରରେ ଆପଣମାନେ ଆସିକରି ପ୍ରପର ସୋରୁମ ନୁ ଇ ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ନେଇପାରୁଛନ୍। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଅଛି ଆଞ୍ଚଲ। ମଗେଇ ପାରବେ, ହେନ୍ତି କିଛି ନାଇଁ ନା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଯଦି ଆସି ବି ନା ପାରଲେ ଅନଲାଇନ ମଗାଲେ ବି ଅନଲାଇନ ମଗାଲେ ବି ପଠେଇ ଦେବା ଆମେ। ପଠେଇ ଦିଆ ହବା। ଆମର ତ ହାଇଏଷ୍ଟ ଅନଲାଇନରେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲଟା ପୁରା ଚକ୍ରର କାମ ହେଇଛେ। ତାର ବଡି ଦେଖମା, ବଡି ସେଟଟା ଦେଖୁନ୍, କଲର ଟିକେ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟର ଦେଖୁନ୍, କଲର ଦେଖୁନ୍। ପିକକ୍, ପିକକ୍ ରେ ଆପଣଙ୍କ ଆଉ ଯେ ମେରୁନ୍ ଧଡ଼ି। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ, ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,800। ଏଟା 13,800 ଟଙ୍କା ମାତ୍ର। ଏଟା ମଷ୍ଟର୍ଡ କଲର। ମଷ୍ଟର୍ଡ। ମଷ୍ଟର୍ଡରେ ପିଙ୍କ। ଟେରାକୋଟାର ବି ଡିଜାଇନ ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ପାଟ ମାନେ ବି ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ କ୍ୱାଲିଟିର ବି ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖଉଛନ୍, ସବୁ ଖାସ୍ ଖାସ୍ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖଉଛନ୍, ପୁରା ବଛା ବଛା ଦେଖୁନ୍, ସିଲେକ୍ଟିଭ ଶାଢ଼ୀ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ଟିକେ ଦେଖି ଦେଖୁନ୍, ପାଖକୁ ବି ଟିକେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ଯେନ୍ ହିସାବେ ଦେଖା ଯାଉଛେ, ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ଡାଉଟ ନା ରହବା, ମଗାବାର ଲାଗି ବି ଦେଖୁନ୍, ଆଁଖ ମୁଜା ମଗେଇ ପାରବେ। ପୁରା ଡିଟେଲିଂ ରେ ସବୁ ଦେଖା ଯାଉଛି, ଯେତେ ସ୍ଲୋ ରେ ଦେଖା ଯାଉଛି, ଆପଣ ଖାଲି ପେସେନ୍ସ ରେ ଦେଖୁଥାଉନ୍ ଆଜିକା ଭିଡିଓର ଆରମ୍ଭରୁ ଲାଷ୍ଟ ଯାଏ। ଆଜି ଗୋଟେ ୟୁନିକ୍ ଟାଇପର, ଡିଫରେଣ୍ଟ ଟାଇପର ଭିଡିଓ, ଆଉ ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଭିଡିଓ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,800। 13,800 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇ ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ହଁ, ଟିକେ ବିଲ୍ ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ କଲର ଅଛେ। ନୂଆ କଲର ଗୋଟେ ଅଛି ଏଟା। ଆପଣ ରେଡ୍ ଧଡ଼ି ସାଙ୍ଗେ ଅଛି, ହାତୀର ଧଡ଼ି ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ହାତୀର ଧଡ଼ି ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ବଟରଫ୍ଲାଏର ଡିଜାଇନର ଟିକେ ଦେଖୁନ୍, କାମ ହେଇଛେ। ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର ଟିକେ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟର ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖୁନ୍। ନୂଆ ସବର କରା ଏଟା। ଆପଣ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। କଲର ଦେଖୁନ୍ ନା, କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀର। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ନୂଆ କଲର ଟିକେ, ପୁରା ନୂଆ କଲର ଅଛି। ଇଂଲିଶ କଲର ବି କହୁଛନ୍। ଇଂଲିଶ କଲର, ହଁ, ଇଂଲିଶ କଲର କୁହାହେସି। ଆଉ ବଡି, ତାର ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖୁନ୍। ରେଡ୍ କଲର ଆଞ୍ଚଲ। ପୁରା ରେଡ୍ କଲର ଆଞ୍ଚଲ ଅଛି, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ପୁରା ଲାଇଟ୍ ବି ପୁରା ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ବହୁତ ହି ଖାସିୟତ ଲାଗୁଛେ କଲେକ୍ସନଟା। ଆପଣମାନେ ଏଟା ପୁରା ଦେଖୁନ୍ ସାର୍ ହିଁ ପସନ୍ଦ କରିଦେବେ। ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି ଶାଢ଼ୀ, ପିଓର ପାଟ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଇଟା ଦାମ 13,500। ମାତ୍ର ଦେଖୁନ୍, 13,500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଶାଢ଼ୀର କଲେକ୍ସନ ବହୁତ ହି ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ। ଆଜିକା ରେଟ୍ ଦେଖୁନ୍, ଏଫୋର୍ଡେବଲ୍ ପ୍ରାଇସ୍ ରେ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ମାନେ ଆଉ ପୁରା ସବୁ ଖାସ୍ ଖାସ୍ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ଟା ପୁରା ପସନ୍ଦ ଲାଗିବେ। ପୁରା। ଆଉ ଇହାନି ବେଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଆପଣ ପରଚେସ୍ କରିଥାଉନ୍, ଆଗକେ ତ ଜାଣିଦେବେ କେତେ ରେଟ୍ ବଢ଼ବା। ହଁ, ବହୁତ ବଢ଼ବା। ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ଲାଗି ସ୍ପେଶାଲ ଅଫର ଲାଗି ବୋଲି ଆପଣମାନେ ଏଇ ରେଟ୍ ରେ ପାଉଛନ୍, ନା ତ ଏଇ କଲେକ୍ସନ ଏଇ ରେଟ୍ ରେ ଆପଣମାନେ କାହିଁ ଖୋଜବେ ବେଲେ ବି ନା ପାନ୍। ତାରପରେ ଦେଖମା, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ହେଲା ଆଁଚଲ, ପୁରା ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ସାଇନିଂ ରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଗୋଲ୍ଡେନ୍ ସେ ଗୋଟେ ଶ୍ରୀଯନ୍ତ୍ର ଟାଇପର ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍। ଶ୍ରୀଯନ୍ତ୍ର। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା। ଏଇଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ତାର କାମ ବି ଦେଖୁନ୍। ଆର ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟାର ଡିଜାଇନ ଅଛି। ବଢ଼ିଆ ଫିନିସିଂ ରହୁଛେ, ଆପଣଙ୍କର ଧଡ଼ି ବି ରେଡ୍ ରହୁଛେ। ଏଟା ବିହାଘର ମାନଙ୍କର ଲାଗି ବହୁତ ବିହାଘରିଆ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମାନେ ପିନ୍ଧି ବେଲେ ପଚରଉଥିବେ କି ନହେଲେ ଦେଖୁନ୍। ବିହାଘରିଆ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଏଟା ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲ ବଜାର ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ ଇ ଲେଭେଲର ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 14,500। 14,500 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ପିଓର ପାଟ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍। ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ପସନ୍ଦ ଲାଗଲା ଆପଣମାନେ ଯଦି ଆସି ବି ନା, ଆପଣ ଅନଲାଇନ ଯଦି ମଗାବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଅନଲାଇନ ବି ମଗେଇ ପାରବେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଅନଲାଇନରେ ତ ଟପ୍ ସେଲର ଆନ୍, ଆଉ ବହୁତ ହି ଜଣାଶୁନା ସେଲର ଆନ୍। ଆପଣମାନେ ଆଗରୁ ବି ଘିନିଥିବେ ତାଙ୍କନୁ, ଯେନ୍ମାନେ ଅନଲାଇନ କମେଣ୍ଟରେ କହେବେ। ବ୍ଲଡ୍ ରେଡ୍, ଏଟା କଣ୍ଟ୍ରାଷ୍ଟ ଅଛି। ବ୍ଲୁ। ବ୍ଲଡ୍ ରେଡ୍ କଲରରେ ଅଛି ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲୁ ଧଡ଼ି ଆଞ୍ଚଲରେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ଆଞ୍ଚଲ ନୂଆ ଟାଇପ୍‌ର ରହୁଛେ, ହାତୀ ରହୁଛେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ଆଉ ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ଦେଖୁନ୍। ଟିକେ ପାଖେ ଧରି ଆସ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବଡିଟା ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନଟା। ଆଉ ବହୁତ ହି ଖାସ୍ ଲାଗୁଛେ କଲେକ୍ସନଟା। ଦେଖୁନ୍, ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀ ପୁରା ପସନ୍ଦ ଲାଗିବା। ବହୁତ ହି ଜବରଦସ୍ତ କଲେକ୍ସନ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,900। 13,900 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଏଇ କଲେକ୍ସନ ପାଇଯିବେ। 15,000 ଭିତରେ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଖାସ୍ ଖାସ୍ ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲବଜାର ମେହେର ଫ୍ୟାସନରୁ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ଗୋଟେ ୟେଲୋ ଟାଇପ୍‌ର, ମଷ୍ଟର୍ଡ ୟେଲୋ ଟାଇପ୍‌ର ଅଛେ ଏଟା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଏଟା। ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ, ଆଁଚଲେ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଝୋଟି ମାନେ ଅଛେ। ଆର ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ଉପରେ ଅଛେ। ବହୁତ ହି ପୁରା ଖାସ୍ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଚମକୁଛେ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖବେ ସେଟା ହିଁ ପସନ୍ଦ ଲାଗିବ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,900। 13,900 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟର କଲେକ୍ସନ। ତାରପର ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଗୋଟେ ବି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ କଲର ଅଛେ। ଗ୍ରେରେ ପିଙ୍କ ଅଛି। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ। ଟେରାକୋଟାର ଇଏ କାମ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଟେରାକୋଟାର କାମ ଅଛି। ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଟେରାକୋଟାର କାମ। ଆଉ ବଡିର ବି କାମ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟି ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 13,800। 13,800 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ଜବରଦସ୍ତ କଲେକ୍ସନ ଦେଖୁନ୍। ରେଟ୍ ମାନେ ଶୁନୁନ୍ ଆଉ କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍ ଶାଢ଼ୀର। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ, ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା କଲେକ୍ସନ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏଟା ବି କପର ସଲଫେଟ୍ ରେଡ୍। କପର ସଲଫେଟ୍ ରେଡ୍ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍, ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ। ହଁ। ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍। ଆଗ ଦେହଟା ଦେଖି। ପହଲା ତାର ଦେହଟା ଦେଖିଦେମା। ସାନ ସାନ କାମରେ ଅଛେ, ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛେ। ଏଗୁଡ଼ା କେତେ ପାଟ ଆସୁଛି? ପିଓର ପାଟ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଲେଭେଲ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍। ମାଛ ଧଡ଼ି ଅଛେ, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଶାଢ଼ୀଟା, ପିଓର ପାଟ ଉପରେ ଅଛେ। ଆର ତାର ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍। ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, ନୂଆଟାର ଆଁଚଲ। ପୁରା ନୂଆ ଷ୍ଟାଇଲ୍ ଅଛେ। ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟାର ଚକ ଅଛେ, ଆର ଦେଖୁନ୍, ଭିତରେ ଦେଖୁନ୍, ଶଙ୍ଖର ଡିଜାଇନ ଅଛେ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନଟା। ଆଁଚଲ ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ। ବିରାଟ, ବହୁତ ହି ବଡ଼ ସାଇଜର ଆଁଚଲ। ଏଥି ମ୍ୟାଚିଂ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା, ସବୁ କୁହା ନା ପଡ଼େ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,800 ଏଟା ବି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 13,800 ଟଙ୍କାରେ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ, ଲିମିଟେଡ୍ କଲେକ୍ସନ ଦେଖା ହେବା। ପୁରା ସବୁ ଖାସ୍ ଖାସ୍ କଲେକ୍ସନ, ବଛା ବଛା କଲେକ୍ସନ। ଯେନ୍ଟା ଦେଖବେ ସେଟା ହିଁ ପସନ୍ଦ ଲାଗିବ। ଦେଖୁନ୍, ହେନ୍ତା କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟର ସବୁ କଲେକ୍ସନ ଦେଖା ହଉଛେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଗ୍ରେରେ ରେଡ୍। ଗ୍ରେରେ ରେଡ୍ କଲର କମ୍ବିନେସନରେ ଅଛେ। ଏଟା ହଉଛି ଦିହଟା। ଧଡ଼ିରେ ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ। ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଆଁଚଲ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା କଲେକ୍ସନ, ଆଜ୍ଞା। ପୁରା ଆଁଚଲ ବି ପୁରା ଟିକି ନିକି, ପୁରା ହାଇ କ୍ୱାଲିଟି କାମ ଅଛି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା କଲେକ୍ସନ। ତାର ଆଁଚଲ ବି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ରେଡ୍ କଲର ଆଁଚଲ, ବିହାଘରିଆ ସ୍ପେଶାଲ। ତାର ବଡିରେ, ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,500। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 13,500 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ। ତାରପରେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଫେଭରେଟ୍ କଲରରେ ଅଛେ ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଇ କଲରର ବି ଏତ୍କି ଡିମାଣ୍ଡ, ପୁରେ ନାଇଁ ଦେଖୁନ୍, ଯାହା ଆସଲେ ବି। ଆର୍ ତାର ଡିଜାଇନ୍ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ନୂଆ ଡିଜାଇନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ୟାଙ୍କର ଦୁକାନ ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ୍ କଲେକ୍ସନ୍, ସବୁ ନୂଆ ନୂଆ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ପୁରା ଖାସ୍ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ କଲେକ୍ସନ୍ ମାନେ। ଦେଖୁନ୍, ପିକକ୍‌ର ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ପିକକ୍। ସେ ପୁରା ସେ ଗଛର ଡାଲେ ପୁରା ବସି ପିକକ୍‌ର ଡିଜାଇନ୍ ହେଇକି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଖାସିୟତ କାମ କରାହେଇଛେ। ଧଡ଼ିଟା ବି ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ। ପୁରା ଆପଣଙ୍କୁ ଡିଟେଲିଂ ଦେଖା ହଉଛେ, ଯେହେତୁ ଆପଣମାନେ ଅର୍ଡ଼ର କରିବେ ଅନଲାଇନ୍ ବେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ଅର୍ଡ଼ର କରବାର୍ ଲାଗି କିଛି ଅସୁବିଧା ନାଇଁ ହୁଏ। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ କଲେକ୍ସନଟା। ଏଟା ତାର ଆଁଚଲଟା। ଟେରାକୋଟାର ଚକ୍ର ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 14,500। 14,500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ହାଇ ଡେଫିନେସନର ଶାଢ଼ୀ, ପୁରା ହାଇ କ୍ୱାଲିଟିର ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ 14,500 ଟଙ୍କା ମାତ୍ର। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଡବଲ ଧଡ଼ି। ଡବଲ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ଛଅ ଧଡ଼ି କହଲେ ବି ଚଲବା ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ଛଅ ଧଡ଼ି, ହଁ। ତିନ୍ ତିନ୍ ଧଡ଼ି, ତଲେ ତିନ୍ ଧଡ଼ି, ଉପରେ ତିନ୍ ଧଡ଼ି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଅଲଗ ହି ଧଡ଼ି ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ପିଓର ପାଟରେ ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଧଡ଼ି ମୁଇଁ ବି କାହିଁ ନା ଦେଖୁଥିଲି, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ମିଲଲା। ଏ ଆଞ୍ଚଲଟା। ଆଁଚଲଟା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ନର୍ତ୍ତକୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍ ନାଚୁଛନ୍ ଆଁଚଲରେ, ସବୁନୁ ୟୁନିକ୍ ଲାଗଲା ଦେଖୁନ୍। ପିଓର ପାଟ ଉପରେ ବି ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଲେଭେଲର ଆଁଚଲ ମାନେ ଆଉଛେ, କେନ୍ତା କାମ ଦେଖୁନ୍। ସେଥିର୍ଲାଗି ଦେଖୁନ୍ ସୋରୁମ୍ ନୁ ଦେଖୁଛନ୍ ମେହେର ଫ୍ୟାସନ୍, ଆଉ ସୋରୁମ୍ କ୍ୱାଲିଟିର ଶାଢ଼ୀ ହିଁ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ମିଲୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା, ଖାସ୍ ଲାଗଲା। ଏଟା ଦେଖଲେ ତାର ଆଁଚଲ, ଆଉ ତାର ବଡି ସାଇଡ୍ ଦେଖୁନ୍। ବଡି ଦେଖୁନ୍ କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଅଛେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା କାମ ହେଇଛେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ପୁରା ଖାସ୍ ଲାଗୁଛେ। ହାତୀ ଧଡ଼ି ଅଛେ। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 15,500। 15,500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ହାତୀ ମାନେ ବି କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ୍, ଏକ ନମ୍ବର କଲେକ୍ସନ୍, ପିଓର ପାଟର ସବୁ କଲେକ୍ସନ୍ ମାନେ। ଆପଣ ଆସୁନ୍ ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ, ଆର୍ ଦୁକାନୁ ବାଛି ବାଛି ନଉନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ୍ ମିଲି ଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ବି ଦେଖୁନ୍। ଏଇଟା ପୁରା ଆପଣଙ୍କର ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ୍। ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ୍ ଦେଖୁନ୍, ମଲ୍ଟି କଲର୍‌ରେ ଅଛେ। କଲର୍ ମାନେ ବି ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ଅଲଗା ହେଇ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କେନ୍ତା କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟରେ ବି ମିଲୁଛେ ଯେ। ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ିଟା କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାରରେ ଆସବା। ଏଟା ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ନର୍ତ୍ତକୀ ପୁରା କମଲ ଫୁଲଟି ଧରିକରି ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦରରେ ବନା ହେଇଛେ ପୁରା। ଆଞ୍ଚଲ ବି ୟୁନିକ୍ ଅଛି। ଆଞ୍ଚଲ ବି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ୟୁନିକ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଗାଁର ଝଲକ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ନଲକୁଆନୁ ନେଇକରି, ଘରନୁ ନେଇକରି, ଗଛନୁ ନେଇକରି ପୁରା ପିକକ୍ ଡିଜାଇନ୍ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଫଟୋରେ ଜଣେ କାଟବା ବେଲେ ବି ସୀସା କଲମରେ ବି କାଟି ନା ପାରେ। ଦେଖୁନ୍, ହେ ଲେଭେଲର କାମ କରାହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍, ସମ୍ବଲପୁରୀ ପିଓର ପାଟରେ ଦେଖୁନ୍, ଇ ଲେଭେଲର ବି ଆଞ୍ଚଲ ମାନେ ଆଉଛେ ତାଙ୍କର ଦୁକାନରେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ ମେହେର ଫ୍ୟାସନନୁ। ଏଟା ଆପଣ ଅନଲାଇନ୍ ବି ମଗେଇ ପାରବେ କି ଅଫଲାଇନ୍ ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ ବି ଆସିକି ନେଇପାରବେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା କଲେକ୍ସନ୍। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 17,500। 17,500 ଟଙ୍କା। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଧୀରେ ଧୀରେ ଅଟକି ତ ନେକ୍ସଟ କଲେକ୍ସନ୍ ନୂଆ। ଆମେ ତ ଭିଡ଼ିଓରେ ଲିମିଟେଡ୍ କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖାଉଛୁ, ଯେହେତୁ ପୁରା ଭଲସେ ଡିଟେଲିଂ ଦେଖାଉଛୁ। ଆପଣମାନେ ତାଙ୍କର ଦୁକାନକେ ଭିଜିଟ୍ କରୁନ୍ ଯେ ଏକ ସେ ଏକ କଲେକ୍ସନ୍, ପୁରା ହଜାର ହଜାର କଲେକ୍ସନ୍ ଅଛେ। ଆପଣମାନେ ତାଙ୍କର ଦୁକାନ ଏଟା ବି ଡବଲ ଧଡ଼ି ଅଛେ, ନୂଆ କଲର୍ ଅଛେ। ଏଟା ବି ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ, ନୂଆ କଲର୍ ଅଛେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟାର କାମ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, କଲସର ଦେଖୁନ୍, ଦୀପର କାମ ହେଇଛେ, ଇଆଡ଼େ ଟେରାକୋଟାର ଚକର କାମ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଜାଗା ଡିଜାଇନ୍ କରି ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ୍ ଅଛେ। ବିହା ଘରିଆ ଯେନ୍ତା ଅଛେ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଛଅ ଧଡ଼ିର ଅଛେ, ମାଛ ଧଡ଼ିର ଅଛେ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ିର ବି କାମ ଅଛେ, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, କଲର୍ ବି ପୁରା ଖାସ୍ ଲାଗୁଛେ, ପିଓର ପାଟର କଲେକ୍ସନ୍ ଏଟା ବି। ଏଟା ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖମା, ଆଞ୍ଚଲ ସାଇଡଟା ବି ଦେଖୁନ୍, କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାରରେ ଅଛେ। ଗ୍ରୀନ୍ ଅଛେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଦେଖୁନ୍, ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍‌ର ଆଞ୍ଚଲ। ଏଟାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 15,500। 15,500 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା କଲେକ୍ସନ୍। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଏଟା ବ୍ଲୁରେ ଆପଣର ରଷ୍ଟ। ବ୍ଲୁରେ ଅରେଞ୍ଜ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଅରେଞ୍ଜ କଲର୍ ଉପରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ବ୍ଲୁରେ ରଷ୍ଟ କଲର୍ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ କଲର୍ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଚମକୁଛେ ଶାଢ଼ୀଟା ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍। ବ୍ଲୁ କଲର୍‌ରେ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଟେରାକୋଟାର ଶାଢ଼ୀ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଚମକୁଛେ ଶାଢ଼ୀ। ବହୁତ ହି ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ, ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ଆସୁନ୍, ନିଜେ ତାଙ୍କର ଦୁକାନରେ ସବୁ ବାଛି ବାଛି ନେଇପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? 13,800। 13,800 ଟଙ୍କାରେ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଫାଇନ୍ କ୍ୱାଲିଟିର ପିଓର ପାଟ କଲେକ୍ସନ୍। ଆଉ ବେଶୀ ନାଇଁ, ଆଉ ଚାର୍ ପାଞ୍ଚ ଖଣ୍ଡ ଦେଖମା। ଆଉ ଭିଡ଼ିଓଟା ଲିମିଟେଡ୍ କରା ହଉଛେ, ଆଉ ଲିମିଟେଡ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ କଲେକ୍ସନ୍, ଆଉ ସବୁ ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ଦେଖା ହଉଛେ, ପୁରା ବଛା ବଛା ଖାସ୍ ଖାସ୍ ଶାଢ଼ୀରେ ଆପଣମାନେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଉଛନ୍। ପିଓର ପାଟର ଦେଖୁନ୍, ସ୍ପେଶାଲ ଭିଡ଼ିଓ। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖୁନ୍, ବକ୍ସ ବକ୍ସ ଭିତରେ ଦେଖୁନ୍, ନର୍ତ୍ତକୀ ମାନେ ଅଛନ୍, ତାର ଗଛର ଡିଜାଇନ୍ ଅଛେ। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ସୁନ୍ଦର କାମ କରାହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଧଡ଼ିଟା କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଆସବା, ପିଓର ପାଟ ଅଛେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ବା। ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟଟା ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଟା 14,500। 14,500 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍। ଆଞ୍ଚଲ ବି କିଛି ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର ଆସବା। ଘର ଆଉ ଗଛର ଡିଜାଇନ୍ କରାହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଆଞ୍ଚଲ ବି ପୁରା ଡିଟେଲିଂରେ କାମ କରାହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ଫିନିସିଂ ଆଉ ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଦେଖୁନ୍। 14,500 ଟଙ୍କା କହିଲେ ନାଇଁ? 14,500 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ନେଇପାରବେ। ଏଟା ଗୋଟେ ଚଢ଼େଇ ଡିଜାଇନ୍। ଚଢ଼େଇ ଡିଜାଇନ୍ ଦେଖୁନ୍ ନା। ଗଛର ଡାହି ମାନଙ୍କୁ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଚଢ଼େଇ ମାନେ ବଇଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଅଲଗ ଅଲଗ ମୁହଁ ମାନେ କରିଛନ୍, ସେଥିଲାଗି ବୋଲି ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ବି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, କଲର୍ ମାନେ ବି ଅଲଗା ଅଲଗା କଲର୍ ଅଛେ, ସେଥିଲାଗି ବୋଲି ଶାଢ଼ୀ ଆଉ ବି ପସନ୍ଦ ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଚଢ଼େଇର ଡିଜାଇନ୍ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟର ଏଇଟା। ସବୁ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ପିଓର ପାଟର ହଏ। ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ଲାଗି ସ୍ପେଶାଲ ପିଓର ପାଟର କଲେକ୍ସନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଧମାକେଦାର କଲେକ୍ସନ୍, ଧମାକେଦାର ପ୍ରାଇସରେ। ଏଇଟା ଦେଖିଲେ ତାର ବଡି ସାଇଡ୍, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଞ୍ଚଲ ସାଇଡଟା ଦେଖୁନ୍। ଆଞ୍ଚଲଟା ବି ନୂଆ ଅଛି। ପୁରା ଆଞ୍ଚଲ ବି ପୁରା ନୂଆ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପୁରା କମ୍ବିନେସନଟା ବେଷ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ଏଥିରେ ପୁରା, ହଁ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ତାର ଦାମ କାଣା ଆସବା? ଏଇଟା 13,800। 13,800 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର କଲେକ୍ସନ୍। ତାପରେ ଦେଖମା ବ୍ଲୁ। ବ୍ଲୁରେ ରେଡ୍ କମ୍ବିନେସନ। ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ, ପୁରା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ବ୍ଲୁରେ ଆଉ ରେଡ୍ କଲର୍‌ର କମ୍ବିନେସନ ହେଇଛେ। ରେଡ୍ କଲର୍‌ର ଆଞ୍ଚଲ ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ। ଏଇଟା ଲାଗିଲା ଆଞ୍ଚଲ। ତାର ବଡି ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ବଡିଟା। ବ୍ଲୁ କଲର୍‌ରେ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ସାଇନିଂ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ସାଇନିଂ ମେଟେରିଆଲରେ ଅଛି। ଏଇଟା ବି ପିଓର ପାଟ। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 14,500। 14,500 ଟଙ୍କା ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ହାଇ କ୍ୱାଲିଟିର ପିଓର ପାଟ, ବହୁତ ହି ଜବରଦସ୍ତ କଲେକ୍ସନ୍ ଆଉ ବହୁତ ହି କ୍ୱାଲିଟି ରହୁଛେ କଲେକ୍ସନ୍। ତାପରେ ଦେଖମା ପିଙ୍କ କଲର୍, ବାଇ କଲର୍। ଆଜିର ଲାଷ୍ଟ କଲେକ୍ସନ୍ ପେରି ପେରି ମଡେଲରେ ଅଛି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ଆଉ ବଡି ସାଇଡ୍ ଦେଖୁନ୍, ବଡି ସାଇଡ୍ ଦେଖୁନ୍, ପେରି ପେରି ମଡେଲରେ ଅଛି। ଦେଖୁନ୍, ପିଙ୍କରେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଇଟ୍ କଲର୍‌ର କମ୍ବିନେସନ ଅଛି, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପେରି ପେରି ମଡେଲରେ ଦେଖୁନ୍, ପିଓର ପାଟ ପିନ୍ଧିଥିବେ ବେଲେ ଗୋଟେ ଅଲଗା ହିଁ ଲାଗବା। ବହୁତ ହି ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ କଲେକ୍ସନ୍‌ଟା। ଆପଣମାନେ ଯେନ୍‌ମାନେ ନେବେ, ଅନଲାଇନ୍ ବି ମଗେଇ ପାରବେ। ଏଟା ଦେଖିଲେ ତାର ବଡି ସାଇଡ୍, ଦେଖୁନ୍, ତାର ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖମା। ବହୁତ ହି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲ ବି ଦେଖୁନ୍। ଆଞ୍ଚଲଟା ଦେଖିବେ। ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲଟା। ଏଟା ଦାମ କାଣା ଆସବା? 14,500। 14,500 ଟଙ୍କାରେ ଆପଣମାନେ ଏଟା ନେଇପାରବେ। ତ କଲେକ୍ସନ୍ ତ ତାକର ପାଖେ କେତନି କେତେ ଅଛେ, ଲେକିନ୍ ସବୁ କଲେକ୍ସନ୍ ଆମେ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖେଇ ନାଇଁ ପାରୁ। ଆପଣମାନେ ଭିଜିଟ୍ କରବାର ପଡ଼ବା। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣମାନେ ସବୁ ଭିଜିଟ୍ କଲେ ତାକର ଦୁକାନେ ଏତ୍‌କି ବହୁତ ସାରା ହଜାର ହଜାର କଲେକ୍ସନ୍, ପାଟ ଶାଢ଼ୀର କଲେକ୍ସନ୍ ଅଛେ। ଆପଣମାନେ ଆସିକି ତାକର ଦୁକାନେ ବାଛି ପାରବେ। ତାକର ଦୁକାନର ଆଡ୍ରେସ୍ ହେଲା ସମ୍ବଲପୁର ଗୋଲ ବଜାର, ମେହେର ଫ୍ୟାସନ ତାକର ଦୁକାନର ନାଁ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଯଦି ଆସୁଛନ୍, ଯଦି ରାସ୍ତା ତାକର ଦୁକାନର ଆଡ୍ରେସ୍ ଜାନି ନାଇଁ ପାରନ୍, ତାକର ନମ୍ବର ଯେନ୍ ଦିଆହେଇଛେ, ସେ ନମ୍ବରକେ କଲ୍ କରବେ ବେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ଗାଇଡେନ୍ସ କରିଦେବେ, କେନ୍ତେ ଆସବେ, କାଣା ଆସି ପାରବେ। ଆଉ ଯେନ୍‌ମାନେ ଆସି ନାଇଁ ପାରନ୍, ଯଦି ଅନଲାଇନ୍ ମଗାବାର ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ବି ପସନ୍ଦ ଲାଗଲା, ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ କରୁନ୍, ଉପରେ ଦିଆଯାଇଥିବା ନମ୍ବରରେ ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ପଠେଇକରି, ଆଡ୍ରେସ୍ ପେମେଣ୍ଟ ଦେଇକରି ଆପଣମାନେ ଅନଲାଇନ୍ ବି ମଗେଇ ପାରବେ। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗଲା, କମେଣ୍ଟରେ କହୁନ୍। ଯଦି ଭଲ ଲାଗଲା ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍, ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ପହଲା ଥର ଆଇଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁନ୍। ତ ଭିଡ଼ିଓ ଏଣ୍ଡ କରମା, ଫିର୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ନମସ୍କାର।